Islamor hutba fúnibálla, kerát fúnibálla doriyar maz aiyé, hañsá, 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 doriyar hañsát aái zagói. Daud alaihissalamor koume doriyar maz bekkún hañsát aái giyói de dekí, Daud alaihissalamor fisé nomaz no fori, hutba no fúni, kerát no fúni, tará bekkún maz saitó zagói. Ki aái giyói de ibá? Maz hañsát aái giyói de, bekkún ki saitó zagói? Añára doriyar elakar mazé barai, zuhuri baade, raitta ekkán waz ói giyé. Beci derir hotá. Tarfor din beínna añí górot zaibálla saidde, zainibári zor beci ói giyé. Ei hísabe jumát zaa no foré né? Edin tarfor din jumá, jumát giyé de saidde muazzin no, imam sáb, ar duwá murubbi manúic. Mara ham nái. Tói amar de tuáñra baijja manúic aggúa forí giyó, ar bekkún zu uiththé de. Ki uiththé de bóle? Zu uiththíle hoçé zaa no foré? Há? Zu uiththíle hoçé zaa no foré? Mosjid zaa no foré, hoçé zaa goi? Ki saibálla? Maz saibálla de manúic bekkún zu uiththíle gudát zaa goi. Daud alaihissalamor koume doriyar maz bekkún hañsát aái giyé, hañsát zettót aái zagói, itará nomaz no fori bekkún ki saitó zagói? Yián olla buli Allah Rabbul Alamine tarare mana gorí diyé de, aijja lóti, aijja lóti cónibare tuáñra maz sai no faribá. Cónibare ki sai no faribá? Maz sai no faribá. Kiyá maz sai de tuáñra ki no foró? Nomaz no foró, hutba no fúno, kerát no fúno. Há? Aijja lóti cónibare ki no saibá? Cónibare maz no sailé roibar din maz doriyar hañsát aiyé né? Sombar din aiyé né? Mongolbar din aiyé né? Budbar din aiyé né? Bicibbar, cukkubar aiyé né? Ki bar aiyé de? Títara tar ki no far? Maz de no far to keén goríbo? Cónibare mazó sai no fare, Allah mana gorí diyé. Tói tará ki goré? Cónibar din zaiyóre maz doriyar hañsát aiyé de unóre báttú durúttu dicá gorí beggúnor baradi giri raké. Baradi ki raké ze? Nomaz ók ze. Ki raké? Giri raké. Ki bare zai saá goi? Roibare zai. Cónibare baradi giri, ki bare sai? Roibare sai. Nomaz folla ze. Iba cónibare sai, ene roibare sai ze. Asól hotá ze ki bare sai ze? Bát kintu hái de, kintu hái de. Ót gura hái de. Tek nat, nat tek. Tek nat? Nomaz ók ze. Tek nat? Nat tek. Ekkán diyan. Nomaz ók. Tek nat, nat tek. Howan. Diyan ekkán. Ekkán. Cónibare giri di, roibare maz sailé ódde ki bare sai eban? Ze? Cónibare sai eban. Hare bót de diya. Hare bót de. Añára cónibare no sai to bót de diya. Allah formadde, añáre bót dibi, añí burung diyum. Bór de burung ni, na lela. Há? Bór hoó de iba ki? Bór hoó de iba maze, ere maze fes asé né? Gurai asé né? Burung ot maze kala? Fes asé. Bót diba, diba sada uzu. Burung maze fes asé, burung ot duk fa né, bór ot duk fa. Há? Allah formadde, añáre bót dibi, ay Allah, e ki diyo? Mató na ze. Ki goijje? Ikar Allare bót dibolla cónibare maz giri di ki bare zaiye? Roibare sai, emottor Allattú gusúriye goi. Allah hoódde, "Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabti, faqulna lahum kunu qiradatan khasiin." Cónibare maz no sairi giri di, roibare manúic ókkole zai ze tará maciya goijje, itará Allar hókumore tajawuz goijje, tiañra telle, cima telle, cima telle luwain goijje de iyanor harone Allah Rabbul Alamine tará beggúnore bandor banai felaiye. Subhanallah. Ki banai felaiye? Allare bót di rala ki di felaiye? Manúic ókkole ki banai felaiye? Bandor bole, namaz cúma bandor no bole, khasiin, beizzot bandor bole. Saite saite mukómai dari dari musolmanor dóil, fisóttu les. Na mile, no buzó na. Muhun dóil saite saite kiyór dóil? Maincór dóil, fisóttu saile les, kiyólla? Nomaz to bad. لا حول ولا قوۃ، یہ کیسا بشر ہے، صورت انسان مگر دم بریدہ ہے۔ Allah tarare ki banai félaiye? Bandor banai bole tin din rakí tarare Allah. Hodin de? Hodin? Tin din baade Allah Rabbul Alamin biyakkúnore mari félaiye. Hótom gori félaiye. Jalalain Shorifór háciyat ot lekká de, ítara óilde 70 házar manúic. Hoó za de? 70 házar manúic, biyakkúnore Allah Rabbul Alamine ki banai félaiye? Bandor banai félaiye, baade hodin baade mari félaiye. Ki Allah goijjé din Allahr? وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Allah formar de, ane wala manúic ókkolore añí ibrotor jinis banai diyí de. Ken jinis banai diyí de? Ze honó ke endilla lueng goriba, sori zaiba, coriyotor sima teliba, ítara yó Daud alaihissalamor koumor dóil bandor ói zaiba goi. Ki ói zaiba goi? Bandor ói zaiba goi. Hodin la huzur, añára to beci teli sima. Allah billah, ek bosór sodka kela fodor no gori diya. Tó añáre bandor no banadde? Há? Kiyólla no banadde hoó faron né? Ah, báiyo. Kiyólla no banadde hoó faron né? Allah Rabbul Alamin Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ummot Allah. Ze nobi ahér zaman duniyar maze Allah fataiye, iba añárar nobi, ziba boro nobi ne cóto nobi? Há? Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ttu dua goijje, "Ó Allah, añár ummotore tui agor zamanar manúic ókkolor dóil, agor zamanar koum ókkolor dóil asmani azab di añár ummotore tui dóngco no goris." Allah hoó de, "Amin." Ó nobi, tor dua kobul gora giyé. Buijjó né? Yá hoó né dua. Dui nombor maze Muhammad sallallahu alaihi wasallame dua goijje de, "Ó Allah, añár ummotore tui rizikor ká sali di, uwaiccá firaicca mari no félais." Allah hoó de, "Amin." Hoó né diya? Tin nombor maze añár nobi hoó de, "Ó Allah, añár ummotore tui báiye báiye haçahaçi di, maramari di, duniyaittú hótom gori no félais." Allah hoó de, "Ó nobi, bekkín fadi yíanor nam duniya no." No buzó, Allah de. Bekkín fadi yían ki no? Bekkín fadi yíanor nam ki? Jonnot. Hoçé óibo de? Há? Allah formar de, "Ó nobi, tui tin nam dua goijjós, inti ze honó diyan fabi de, tin yián no fabi." No buzó, Allah de. Hoón fabi de? Hoón no fabi? Tin yián no fabi, hoón fabi de? En hoiye mattor Rosule formar de, "Ya Rabbal Alamin, ó bari Ilahi, asmani azab di añár koumore, añár ummotore hótom no goris, buk ká sali di hótom no goris." Há? E din yián Allah ye kobul goijje. Yián ki no gore? Báiye báiye haçahaçi di furai no félais, Allah kobul no gore. Kiyá? Báiye báiye haçahaçi di noile bosóre 100 furaibo de, 2000 furaibo de, 10 zon furaibo de, bekkún furaibo né? Mato na ze, Allahr torfóttu asmanor azab aile ekkuare bekkún zagói. No buzó, Allah ze. E hísabe Rosule formar de, "Haza aisar." Yián beci asan. Yián kobul no goille no goró goi. Etolla tura mora haçahaçi maramari añárar bútore táki de diye. Allah buzá, Allah buzá. In buzá foribo. Óde hísabe tui huzur faribo haçahaçi gori? Enne faribo né haçahaçi gori? Há? Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Hajjatul Weda, الوداع، الوداع ہو جانے والے، الوداع۔ زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Ze hojjori bade Rosul duniyar maze 81 din accíl de, 81 din de, moribar Rosul sallallahu alaihi wasallam moribar 81 din agottu Arfator moidanor maze Hojjatul Wedar taimot Sáhaba keram ókkol beggún ze tará hoór de beggúnore dala gorí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beci waz goijjé. E wazor bútore ekkán iye goijjé hoibar ni, "Ó mor ummot ókkol, la tarji'u ba'di kuffara." Ó mor ummot ókkol, duniyaittú añí furai zonor fore tuáñra kafer no zaiyó goi. Kiyó no zaiyó goi? Mató na ze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittú furai bade ummot ókkol kafer óibo né? Tó Rosul tó kafer kiyólla óito? Rosule formar de, "E mor ummot, duniyaittú añí furai bade, nauzubillah, tuáñra Allah dua hoiba de noó. Kiyamot tuli but puza goriba de noó. Sita holat zaiyóre tuáñra sóida goriba de noó." Tó kafer no óiyo mani ki hoibar hone? "Yadribu ba'dukum riqaba ba'din." Rawahul Bukhari. Bukhari Shorifór hadis. Rosule formar de, "Mor ummot, duniyaittú añí furai bade añár ummot ókkole ek bái arek bái loi haçahaçi goríle kafer ói zaiba goi, kafer ói zaiba goi." Ki ói zaiba goi? Bái o dustó ar buzurgó, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam." Ze musolman arek musolmanore zani funi kotol goribo, uska bodola jahannam he. Ibar bodola ki ze? Jahannam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Bái o dustó ar buzurgó, ek din Allahr gór Baitullah re saiyóre en gori hoó de, "E Baitullah, tui beci dami Baitullah. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka." Zominor foila gór óilde tui Baitullah. Tui Baitullah maze ek rakat nomaz foille